Nwng le rignai rok tujak de? Eh, to khang twi. Tei ang kale chin nogo le sari si makan na. Ang abai se twi. Ang chin twi ko mono. No. মা, মা বাড়িত নি? ও সরি, মা তো আগরতলায়। আই দে এখন। Kali ko, oro na asuk kali. Twi rok nung nai da. Sika tu de. Apa? Di twi nung gadi ka? Twi nung bai nini ri rok tu gang ka kam khlai ta do. Ang bo ri rok chang sai gana ta. Da ko. O songmani nogo phunuknai nono. Dakho. Songmani room. Oro o. Gas rok bai de song. Gas tongo, gas. Ang gas rok bai songna rwngya ta. Ang hor chalo rwbano ta. Bai songna rwngya, nogo bo gas bai ma songya, borok kwrwi tei ba aswk sikna kho. Bo boroni bol town o mana se tamo bo siya hai ni. Boroni bol rok manai ba, nokni pahar hai bol buphang kwrwi belai chini. Dakhan songna ta. Songni thani a gas bai no, ama bo kwrwi ba, nwng ma song sinai ta. Akhon songna no. Thani song di ang koro. Hai, nwng tama bo mobile mang thung tong sa? Ini mai mui rok, mai mui rok songna nange de. Song bai tamo rok khai ta, joto kam bai ja. Samung rok khai di thani hai kita tong ni. Hai, tas kam phai phai ma khine de. Tas rok kodrok ma, ta ma bo no. Sari go, hadi rok pai to sari go, kita bazar thang phai di. Mangso rok bujo to de. Boroni rang manai sa mangso, mangso. Ni rang bai tu ta. Rang rihor ma da tong nini ama babu song. 6 mas kawi thangka, tabuk bo rang khukcha bo twi ano. Ang boroni rang manai sa. Ang no si hamja go phai mi bete ang ma babu song rang ko to sa. Mangso rok, hati rok chanani, kothok kothok chana hwnkhe sahar deng nogo. Rabar bagan phali phano rang rihor di hinsa di. Ang khe boron aswk chari tong manai se nono. Samung khai di. Aswng kok ya, nai di, ang yang thang phai khe nai kubun jagao. Ang phaite sa oro nuk khai le bejal tong tini. Ma, mo agi ano has pas bai kaham kaham kok sai tu. Mo buini bosong bai phai oi. Ang kupa si hamliya kupa. Tabkhai o rabar bagan phang phang tongma rok si pharoi rohor di rok tong su. Mo buini bosong, buini bosong bujiya. Mo ani kupa hamliya. Mo borokno muitu rok nai di, tongma ta bo sobe mangha tamno song tin nani. Hai khe ano rogo da kutuk tong phaino. Ta bo phaiya ko. Nogo kon phan kori kha. Hati rok. Tamo bai hini sa asuk sigi na ta bo. এই, জ্যোতি। জ্যোতি। দরজা খোলো গিয়ে। Oh, mo borok se phai khe nang jak. Ai, Jyoti. Ba, nang ta khe sapai. Are, tamo nwng cycle ang mani oro oro ma phai chana na? Mai mui rok buda mukha. Tamo sungna se bo nang hati tuya da. Boroni hati hati. Rang da tuman tong nwng hati chan tong. Hai, nwng hati rok ba nwng khaisa ga nang ta, ang boron jam twi tongmang sa. Ang sai maya hati hati, thani ang mai mui turi, ang mai chanani mai phuja. Hai, mui thung kun phan kwrwi sungya ko. Sakha da nogo, babu no sakha da rang ni khobor. Tamo sa ga sa, sa ja ya. Are ani 1 lakh rang nang tongkha tabuk. Ani yang dokan ni mal rok nahanani, dokan teisa tisanani nango. O rabar bagan phalwi tini khana bisingo no 1 lakh rang nahadi babu tini. Bor khobor nang mano sa bai sai tong nang mani. Are kok ta phirok de, ang samani khna de bano. Ya khe tabuk ko botol no khna. Hatam long tong nang abo. Tong na khe, so khe tong ni ani bihing khe bihing ni moto tong de. Are tamo nung game rok mang khungui tong. Buko saha gara nogo? Tamo, tamo sana? Nono thaya di bang rangni khobor? Nung ba ano tuphur kha, kuno nangya. Nung deba marok no hamjago, rok no tubla sa. Ta kham da, asu da nini hamjakma pai thang kha. Ang borok no hamjakya. Chini borok hwnkhe rang poisa no tei hamjago. Tei sino. Inga ang buma bupha kha, borok ni rang no rok na hini, borok abo bai se kisa misa no khum choli tong mani. Chai maya o kisa jaga tongma phano phalwi nahadi. Tinini bisingo no rang maya hwnkhe nung tongnani naidi nung tamo. Khnakha na ka buino butharjakma rok. Chini borok khai Di hamjago deba marok na hamjak sugo ni. Chini borok khai abo hahai. Chwng butharnai nangkhai tei masa chwng songchar khai mano. Chini borok khai ahai. Tongna hwnkhe soi khai tongdi, tinini bisingo no rang sokpaiya hwnkhe naidi nung. Aswng kok. Ano agi khe hamjago hinoi, chini bosong rokno hamjago hinoi tei phai tabuk khai rang mang si san tong sio ano. Ang khe tabuk tamo khaina hino. Rang mang, rang mang khe boroni rang no tunani. Yakha baphru kang chwra saichung ko nangya, rang rok tongo ani business rok khai tongni samani. Ang khe tabuk yang bai, yang bai aswk tong sio. Ani buma bupha bo ano tabuk thananai no swnaro kora. Nini nokha nokha jesa kaham bujiu buini nokha phaio, ang hai khe bo tang bai di. Teisa bujiu nini nokha, buini borok khai rang no se hamjakgo, rang no, borok no simi hamjakya. Kopal no hamjakya ari khe. Chini borok ang hai tang sidi, ang wngkha khe bo tang bai di. Kubuni bosongni borok rang no se hamjago. Borokno hamjakya. First first khe tongthok tongthok khe tonio. Nogo tuwoi 2-3 mas wngwi no rang naidi, homung naidi, wngbo satogo, bubo togo. Nini bosong bosong teisa chao. Buini bosong bai kaijagoi. Thaiga bai ano. Oh, kopal hamya wngwi no dekhe khaima wngkhe. Rang tubo hinwi phaio. Nogo khe ang kam si ma khai oro phaio. Burung burung manwi rok bo ma husu kha. Kam rok bo ma khai jogo. Biang biang dolong bini dolong tuwoi chari mairang burung burung. Mairang khanta khai ma huri sukha no. Satok sukha. Rang rok kusu choli dro hin phaimani bo hum da ban tu ban ni. Tabuk khe kam mang khai ma tongsu. Kopal no hamliya ni o kopal no khai jogo. Nogo nok tongo hinoi phaioi. Puja kupar din no mansukha. Buko bini thanisa dokan rok tongo hintu mani o misti dokan kaisa si. Aswk da thokoi ma chala. Bong borok hai chala. Ano amo si aswk thokoi tuo. Tabuk khai kama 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 khai rang rok naidi no naidi mang tong. A bwrwino rangni khobor samarok bade made ma khaina sido. Biyango thang tongwi kha. E Sruti! Sruti! Yang phai kala? Tamo aswk khe sini tong kam khai pai le ya twi de leng ma jai khali kha. Aswk ya de? Tamo abo de kha. Buko nono tini bisingo rangni khobor samani bo ma khana. Borok nang rang tong, borok kam khai si leng ma jai khali, borok dokhna hwnwi nono. Tamo nwng ang bai da tongnani, na nini ma baba bai tongnani sala? Nwng ang bai tongna hwnkhe ani kok se ma khnanai bwla. Tamo ma kok ni na bo? Dine dine tamo change wng thangkha nwng, tamo agini hai hamjakliya da? Soi sat ma siko nwng ano tabuk no tei kok rok sai tongkha. Hai maya nini o kok rok ang rang mankha singo. Tamo dine dine aswk change wng rwngo. Tabuk bisingo chare call khai rang tun thang paitu. Borok kha o jaga jomi kisa tongma bai si chai tongjao. Aha bahai khe bo bukhuk bai sajakna hino. Ang le nini nogo si phainani phaijokha bo, ano ba aphuru khai kunu nangya hinwi tei phai bwla sa. Ani kok khna de. Nwng rang bo nahar maya hwnkhe nwng ani o bebsa nwng ma khainai. Tamo bwtwi bebsa? Para thangwi drugs ma phalnai nwng. Tamoni ang bwrwi borok tei ano tei hamya kam rok khaina bagwi sai to. Ani o customer phaiya. Nwng khaidi thani ma phainai hwnkhe rang nahar, tini bisingo 1 lakh rang ma tunai. Tei hwnkhe nwng ani bebsa khaidi. Rang bo tei ya, ang o bebsa bo khaiya, ang o bwrwi tei atei hamya kam rok khai tongo. Ni mwnaino call khaidi, ni mwnaino call khai nahardi. Ni lama nwng tongdi, ang tao ni mwnai bai se tongnai. Tamo sa, ani mwnai mani nini bo mwnai bwla, nwng tamo abo hamya hamya kok rok wansugwi sai tong. Tamo nwng aswk pera pera sai tong? Tamo. Eh, tere. Oh my God. Aya, tere. Aya. Nwng si siniya ko, chini borok no. Chini borok si siniya ko. Aya, aya. Si siniya ko, chini borok no. Si siniya ko. Aya, aya. Yo, tamo sini aya. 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 Gorib bo gorib, phuta tu maya. Ang din sigi buthar buthar. Ai bai songsa khen. Oh, baba, na sini ano kita pun ya phaliya. Nogo boro phaliya no. No ante hudru gara sa nogo khine phaiwa ni chaliya. Nono susa sai phaimani bui bosong phaiwa. Tabu khano bwthang hinai tong sini. Bosong phaiwa. Tabang thum bai aphaliya, nogo rohorliya no, kwpal se bini manwi sungmani.